วันนี้ทุกคน หนูอะไปเปิดบัญชีใช่ไหม หนูไปเปิดบัญชีแล้วเขาก็ถามหนูว่าทำงานอยู่แถวไหน และหนูก็บอกเขาว่าอยู่ตึกแดงสวนจตุจักร ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຢູ່ທາງປະເທດລາວ ແລະກະສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາຢູ່ທາງປະເທດໄທ ທີ່ວ່າໄປທຳງານຢູ່ ໃຊ້ແຮງງານຢູ່ທາງປະເທດໄທເນາະ ແລະກະເຮໂລ ທັກທາຍສະບາຍດີຄົນລາວເຮົາທີ່ວ່າອາໄສຢູ່ໃນປະເທດສະຫະລັດອາເມລິກາ. ວິດີໂອນີ້ກະຈະມາແລກປ່ຽນຄວາມຮູ້ເນາະ ທີ່ວ່າເປັນກະແສ ທີ່ວ່າສາວລາວເຮົາ ຫຼືວ່າຄົນລາວເຮົາໄປໃຊ້ແຮງງານຢູ່ປະເທດໄທ ແລະກະໄປເປີດບັນຊີຢູ່ທະນາຄານ ທີ່ວ່າມີພະນັກງານເຂົາຖາມວ່າເຈົ້າໄປທຳງານເປັນແມ່ບ້ານບໍ່ ທີ່ວ່າກຳລັງເປັນກະແສກັນຢູ່ດຽວນີ້. ກ່ອນຊິໄປຮັບຊົມເນາະ ຮັບຟັງ ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ຟັງນຳກັນເນາະ ແລກປ່ຽນນຳກັນ. วันนี้ทุกคน หนูอะไปเปิดบัญชีใช่ไหม หนูไปเปิดบัญชีแล้วเขาก็ถามหนูว่าทำงานอยู่แถวไหน และหนูก็บอกเขาว่าอยู่ตึกแดงสวนจตุจักร และเขาก็ถามหนูว่า ทำงานเป็นแม่บ้านเหรอ แล้วมึงดูชุดกูที่กูใส่ไปอะ มึงดู มันเหมือนตรงไหน กูถามหน่อยเถอะ มันเหมือนตรงไหน? ເປັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ເບິ່ງວິດີໂອນີ້ແລ້ວ ທຸກຄົນມີຄວາມຄິດເຫັນແບບໃດ? ເບິ່ງວິດີໂອນີ້ຈົບລົງໄປເນາະ ກໍຄືມີສາວລາວຄົນໜຶ່ງເນາະ ສາວລາວຄົນໜຶ່ງ ເພິ່ນໄປເຮັດງານເປັນແມ່ບ້ານ ແລ້ວກໍໄປເປີດບັນຊີ ເປີດບັນຊີຢູ່ທະນາຄານຂອງປະເທດໄທ. ແນ່ນອນ ການເປີດບັນຊີນີ້ ເຂົາກໍຈະຖາມຊື່ ນາມສະກຸນ ວັນເດືອນປີເກີດ ແລ້ວກໍບ້ານຢູ່ ເມືອງຢູ່ ແຂວງຢູ່ເນາະ ຈາກທີ່ວ່າເຮົາຕ້ອງ ພະນັກງານເຂົາຕ້ອງຖາມຢູ່ແລ້ວ ເຂົາຕ້ອງຖາມວ່າເຮົາຢູ່ໃສ ວັນເດືອນປີເກີດ ບໍ່ວ່າຢູ່ໃສເນາະ ທະນາຄານທົ່ວໂລກ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ປະເທດລາວ ຫຼືວ່າປະເທດໄທ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ທາງປະເທດສະຫະລັດອາເມລິກາຄືກັນ ເຂົາຈະຖາມແນ່ນອນອັນນີ້ ແລະກະອາຊີບຂອງເຮົາແມ່ນອີ່ຫຍັງ ໂຕນີ້ປະຕິເສດບໍ່ໄດ້ ອາຊີບເຮົາເປັນແມ່ຄ້າຊາວຂາຍບໍ່ ອາຊີບເຮົາເປັນພະນັກງານບໍ່ ຫຼືວ່າອາຊີບເຮົານີ້ເປັນຄົນທົ່ວໄປ ອັນນີ້ເຂົາຕ້ອງຖາມເພື່ອຄວາມໝັ້ນຄົງ ຂອງທະນາຄານຂອງເຂົາ ເຂົາຕ້ອງຖາມແນ່ນອນ ເພື່ອຈະປະກອບຟອມ ປະກອບຟອມຂຽນລົງໃນຫັ້ນເນາະ. ທີ່ຈິງກໍພະນັກງານເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາທີ່ວ່າຈະດູຖູກ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາຈະເວົ້າວ່າເຮົາເປັນ ໄປດ້ອຍຄ່າຜູ້ທີ່ວ່າເຂົາໄປເປີດບັນຊີເນາະ. ແຕ່ວ່າບັງເອີນ ບັງເອີນວ່າລາວ ພະນັກງານເຂົາໄປເວົ້າຖືກຈຸດພໍດີເນາະ ຖືກຈຸດພໍດີ ເພາະວ່າລາວແຕ່ງໂຕໄປຢ່າງດີຫັ້ນນະ ແຕ່ງໂຕໄປຢ່າງດີ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍຖາມຖືກວ່າ ຖາມວ່າເຈົ້າໄປທຳງານເປັນແມ່ບ້ານບໍ່ ເຮັດໃຫ້ສາວລາວຜູ້ນັ້ນບໍ່ພໍໃຈ ບໍ່ພໍໃຈ ເກີດຄວາມໂວຍວາຍຂຶ້ນມາ ເກີດອາລົມໂວຍວາຍຂຶ້ນມາ ແຕ່ງໂຕມາເທ່ໆ ຄືຄົນໄຮໂຊຂະໜາດ ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືມາຖາມວ່າຂ້ອຍໄປທຳງານເປັນແມ່ບ້ານບໍ່? ອັນນີ້ກໍ ຄລິບນີ້ກໍເບິ່ງໄດ້ຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເບິ່ງໄດ້ຫຼາຍໆແນວທາງ. ອັນນີ້ ຄລິບນີ້ຝາກໄວ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເປັນຄົນລາວ ໄປທຳງານຢູ່ປະເທດໄທ ໃຊ້ແຮງງານ ບໍ່ວ່າເຮົາຊິຢູ່ໃນຖານະໃດ ບໍ່ໃຫ້ເຮົາຖິ້ມ ແລະກະບໍ່ໃຫ້ເຮົາປະ ໃນຄວາມເປັນເອກະລັກຂອງເຮົາ. ເຖິງແມ່ນວ່າມີຄົນມາຖາມ ເຮົາກໍຕ້ອງຍອມຮັບໃນຕົວຕົນຂອງເຮົາ ຍອມຮັບໃນຄວາມເປັນລາວຂອງເຮົາ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ແຕ່ວ່າສາວນັ້ນລາວກໍເລີຍບໍ່ພໍໃຈເນາະ ບໍ່ພໍໃຈທີ່ວ່າເຂົາມາຖາມວ່າລາວເປັນແມ່ບ້ານບໍ່ ຫຍັງຊັ້ນຊີ້ ຮຽກວ່າກຳລັງເປັນກະແສກັນຢູ່ດຽວນີ້. ແລ້ວທຸກຄົນໄດ້ຟັງຄລິບນີ້ ວິດີໂອນີ້ແລ້ວ ມີຄວາມຄິດເຫັນແບບໃດ ທີ່ວ່າກ່ຽວກັບ ທີ່ວ່າສາວລາວໄປເປີດບັນຊີຢູ່ໄທ ແລ້ວມີຄົນຖາມວ່າເປັນແມ່ບ້ານບໍ່ ແລ້ວກໍມາແຊປະສົບການນຳກັນເນາະ. ທີ່ຈິງແລ້ວເຮົາ ບໍ່ວ່າເຮົາຈະຢູ່ໃສ ເຮົາກໍຕ້ອງຍອມຮັບຕົວຕົນຂອງເຮົາ ຄືດັ່ງທີ່ຂ້ອຍເວົ້າມາ. ຄລິບນີ້ກໍເປັນ ເວົ້າງ່າຍໆວ່າເບິ່ງໄດ້ຫຼາຍໆທາງ ໄດ້ຫຼາຍໆທາງ. ບາງທີພະນັກງານເຂົາກໍເຮັດຕາມໜ້າທີ່ຂອງເຂົາ, ແຕ່ວ່າເຮົາເອງກໍຕ້ອງຍອມຮັບຕົວຕົນຂອງເຮົາ. ເຮົາໄປຫາເງິນ, ເຖິງແມ່ນວ່າເຂົາຊິເວົ້າແບບນັ້ນ, ບາງທີເຂົາອາດຈະບໍ່ໄດ້ດູຖູກເຮົາເນາະ. ແຕ່ວ່າຄລິບນີ້, ວິດີໂອນີ້, ຝາກໄປເຖິງເນາະ, ຜູ້ຄົນທີ່ວ່າໄປດ່າໝາລາວ, ໄປດ່າໄປຫຍັງລາວ, ທີ່ຈິງທຸກຄົນ ສາມາດຍອມຮັບ ຫຼືວ່າບໍ່ຍອມຮັບກໍແລ້ວແຕ່, ແຕ່ວ່າທຸກຄົນກໍບໍ່ຕ້ອງໄປດ່າໝາກັບລາວ, ໄປດູຖູກລາວວ່າບໍ່ຍອມຮັບຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ຫຍັງນະ, ບໍ່ຍອມຮັບໃນຕົວຕົນຂອງຕົວເອງຫຍັງຊີ້. ຫຼາຍຄົນກໍໄປດ່າລາວ, ຫຼາຍໆຄົນ. ຈັ່ງວ່າທຸກຄົນມີສິດຂອງໃຜຂອງມັນເນາະ. ແຕ່ວ່າວິດີໂອນີ້ຂ້ອຍກໍມາແຊປະສົບການ ແລ້ວກໍມາເວົ້າສ່ຳນີ້. ແຕ່ວ່າວິດີໂອນີ້, ຄລິບນີ້ມີເນື້ອຫາສາລະ, ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊ, ຝາກກົດຕິດຕາມໃຫ້ນຳແດ່ເນາະ.